A mal kɛnɛ ni wä kuäran ni Yesu tëë kɛ yɛ gua̱th ni kun diaal, gaat marä kä nyi marä. Mɛmɛ ɛ Jɔw Nhökä, ɣän dämuɔrun ni Bo̱o̱th Den Col. Cäŋ ɛmɛ ɛ cäŋ mi dɔ̱ŋ mi Kuoth ɛ rialikä kɛ buɔ̱mdɛ kä wä banɛ yiëë. Ɛ cäŋ walɛ mɛ go̱o̱r nɛnɛ bä ŋi̱i̱c bä tuɔɔk, kä ŋi̱i̱c ɛmɛ bä kɔn naŋ ni gua̱a̱th mi bäär kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ Kuoth go̱o̱r yɛ ɛlɔ̱ŋ kä wä nɛnɛ banɛ pi̱i̱th rɛy yieekä. Kä ŋi̱i̱c ɛmɛ cɔal kɛ yɛ cieŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ ciaaŋdɛ. Ɛn täämɛ bal wä nhiam Kuɔth kɛ pal. Ɛ jɛn kuäär wä nhial kɛnɛ piny kä gua̱a̱rä. Kuädinä, cä bä nhiamdu kɛn saamɛ. Kä riet ɛ ti a kɛ bi kä kɛ ci bä kɛ jɔw kärä, a kɛ bä kɛ buɔ̱mdu, a kɛ bä kɛ ciaŋ kuäärädu. Kɛ kui̱ kä ɣöö ba yiëë ti bath ba kɛ luɔ̱ɔ̱c ciaŋ kuäärädu. Bɛ thiec kɛ nɛy diaal ti ba jɔw ma liŋ a walɛ. Kuädinä, ji̱ gua̱a̱r rɛy lo̱cnäkiɛn kɛ ɣöö ba ŋa̱thdu kɛnɛ buɔ̱mdu kɛ ciaŋ kuäärädu ba ŋa̱c ɛ kɛn. Ti diaal bä kɛ thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu, kɛ ciöt Gatdu ni Yecu Kritho. Inɔnɔ. A walɛ cieŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ ciaaŋdɛ a kɛl ma bum ɛlɔ̱ŋ ma go̱o̱r kɛ Kuoth a wä banɛ ŋa̱c ɛ ciɛŋ na kɔn. Mi lar kui̱ mi kɛn nɔ kɛ wä na kɛ tuk cä kɛ wa Kuoth cɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ a wä nɛnɛ ti diaal bikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rɛ ɛ jɛn. Kä kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ tanɛ thi̱n in te di. Lan yɛ kɔn a kɔn ji̱ yieekä. Kä cieŋ ti cieŋ kɛ kɔn. Cikɛ cieŋ ti kɔn ti go̱o̱r kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth. Dämandan na kä ji̱ Corinthians in bo̱o̱th kä dhin diɔ̱kiɛn kä cio̱kä 3 kä dhin ŋuandiɛn. Dämandan na Paul mëë cɛ warɛga cɛ jak kä ji̱ Corinthians. Mëë cɛ ruac kɛ kɛ, cɛ kɛ jiök nɛnɛ, gaat maarä, ɣän cɛ bi ruac kɛ yɛ cɛ kɛ ji̱ yieekä. Go̱o̱r mɔ bä ruac kɛ yɛ cɛ kɛ ji̱ ria̱ŋ. Kä bä ruac kɛ yɛ cɛ kɛ gaat ti tɔ̱ɔ̱nä rɛy yieekä. Kä ɣän mëë ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ, ɣän cä yɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c in thuɔ̱k. Cɛ kulɛ lar nɛnɛ ɣän cä yɛ ruëth kɛ cak. Ɛn ruëth kɛ cak cä rɛ ŋi̱i̱c in thuɔ̱k. Kuɛlɛ wä nɛnɛ mëë cä yɛ ba̱ny piny. Ɛn täädi ɛn cieŋ ɛ tɔ̱ ŋuɔ̱t mɔ tia̱thi̱n cikɛ cieŋ ti kɔn ti go̱o̱rkɛ a Kuoth. Kɛ ɣöö di? Kɛ ɣöö nɛnɛ tëë mɔ tia̱thi̱n ɛn täädi tɛnɛ tiɛɛl kɛnɛ gak gaaknä kamnäkun. Kä cɔal ɛ rɔɔdun ɛ ji̱ yieekä. Inɔnɔ a puc a ruac ɛmɔ. Ni mëë a gɔ̱rɛ ɛ Puɔl naŋ wal amäni ɛn täämɛ ta̱nɛ ruacɛ. Deri ɛ ŋa̱c bä wä nɛnɛ ta̱nɛ luaak Kuɔth. Ɛn ciaaŋdan cɛ rɔɔdɛ lɛy bä a kɔn ni ti ta̱nɛ rɛy yieekä. Ɛ cäŋ canɛ wä rɛy na canɛ jɔc thil mɔ nyo̱o̱c ɛ wä kɔn a lɛy nɔ rɔɔdan. Kä ni ti kɔn tin te rɛy ɣɔaa. Kä Kuoth cɛ lar nɛnɛ kɔn derɛ rɔ lot rɔ nɛnɛ ma ta̱nɛ rɛy na derɛ tëëkdan mani ciaaŋdan derɛ rɔɔdɛ lɛy. Kä ɣöö di cɛ lar kä Mathiu cio̱kä 5 kä dhin 14 bi mani kä dhin 16. Cɛ bi nɛnɛ kɔn nɛy tin cual ni rɔɔdan a ji̱ yieekä ma ta̱nɛ rɛy nath. Ma ta̱nɛ rɛy nath kɔn denɛ jɔɔy kä derɛ rɔɔdan lɛy, kɛ ɣöö di cɛ bi nɛnɛ kɔn kɔn buay. Lun ni wä buay mi tɛ gua̱a̱ mi tɛ thi̱n derɛ jɔɔy mi ti rɛy na derɛ gɔaa lɔŋ wä denɛ jɔɔy ala ji̱ buɔyä. Inɔn kä cɛ lɛn ni nya̱a̱c bä ɛn rɛy na wä denɛ jɔɔy ala ji̱ buɔyä kɛ lɛ wun nɛnɛ cieŋ kɔn ti kɔn tin cieŋ kɛ kɔn rɛy na derɛ diɛn lɛ cikɛ däm te ca kɔn dee man ɛn ni ti kɔn ti ta̱nɛ rɛy diɛn. Kä cɛ lan lat bä mi ta̱nɛ rɛy na riet ti kɔn in bä thokdan dee kɛ la riet ti gɔw ti tekɛ riet ti gɔw ti cuɔm kɛ na kɛn. Duer mi yɛ nyɔ lat na kɔn a kɔn kadɛ kiɛ milɛ. Mi lo nɔ riet ti kɔn bä ra thokdan dee kɛ la riet ti gɔw ti nyɔ kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth kiɛ riet ti gɔw ti la kɛ rɔɔdiɛn kä ni ti kɔn ti cual kɛ rɔɔdiɛn ni ji̱ wa. Kän ti ti kän diaal ma thil kɛ kɛ rɛy tëkädan. Lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ ɛn jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ka̱n ɛ pi̱th gɔaa rɛy yieekä. Kiɛ can yɛ go̱r ɣöö nɛnɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth banɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä Jɔw Nhökä cɛ ben kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ go̱r ɣöö bɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö ciaŋ kuäärä Kuɔth, Kuoth nhɔk jɛ ɣöö nɛnɛ bi ciaŋ ɛ bi yɛ guɔ̱ɔ̱r, nhɔk jɛ ɣöö bi la buay, kä nhɔk jɛ ɣöö nɛnɛ bi la kadɛ rɛy riɛn näku, kä bi la buay rɛy nɛy näku. Ɛn gua̱a̱ ti thi̱n tɛrɛ deri ŋa̱c bä ɣöö nɛnɛ ni luaak Kuɔth mi kuany rɔ̱dan lɛ cɔl lä kɔn ji̱ yieekä derɛ kɔn jɛ gua̱cnɛ. Tanɛ kɛ gagaŋnä. Ɛn Puɔl mi cɛ lar nɛnɛ kä ŋuɔ̱t tiɛɛl kɛnɛ gagaŋnä kam nä kunɔ. Ni luaak Kuɔth tɛ dɔ̱ŋ dit kɛ jɛ, ɛn kuay kärɔ̱diɛn dit kɛ jɛ te kamdiɛn, te rɛydiɛn kɛ nyier, cardiɛn liŋ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi bo̱o̱th ni ɣän, dɔ̱ŋ bä kɛn ni di̱t ɣän, dɔ̱ŋ ki bi bo̱o̱th ni ɣän. Dit kɛ ji̱ ni ti kɔn cɔal diɛ la̱t yɛ di̱k kɛn ni dit kɛ ji̱ te kamdiɛn kɛ gagaŋnä, cardiɛn liŋ. La but ram mi na nɛ bi bo̱o̱th ni ɣän kiɛ bi di̱t ni ɣän kiɛ ba liŋ ni ruacdä. Ni ni tin di̱t bä cardiɛn liŋ. Tha̱a̱ŋ gua̱a̱th na bi na jɛ. Ɛn cäŋ na kualɛ cɔl cäŋ Kuɔth. Min kuan rɔ̱dan lɛ ya lɛ ji̱ yieekä kɛ ɣöö banɛ wä nyuur kɛɛl kɛ Kuoth, banɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth banɛ wä nyuur kɛɛl. Dɔ̱ŋ riet kɛ ɣöö jiɛn a nyieny ni kɛn. Ɛn cäŋ a tɔ̱ thil kɛ dääk kɛ cäŋ ti kɔn, ni kɔn in te raar. Kuël ɣöö di Kuoth go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ bi pi̱i̱th naŋ gɔ̱a̱rä yieekä. A wä bi luc piny bi la gat mä tɔt. Cɛ mi jiɛ. Tɛkɛ wurun ca kɛ Nicodemus, Nicodemus mɔ a kuäär läätdä kiɛ a kuäär la̱a̱t ni diaal kä ji̱ Juul. Mëë cɛ ben kä Yecu kɛ wäär kɛl, cɛ jɔn nɛ, aŋu mɔ bä la̱t kɛ kui̱ ko̱o̱r dee ciaŋ kuäärä Kuɔth dee jɛ? Cɛ jɔn nɛ, luc ni piny. Luc ni piny. A ba i̱ dap cä rɔ gat mä tɔt. Kɛ kui̱ ɛn jɛn, kɛ ɛn jɛn nɔn kɛ guɔ duɔ̱ɔ̱p muɔ̱ɔ̱n jɛn bi ciaŋ kuäärä Kuɔth biɛ jɛ. Cɛ lun ni wä kɔn mi canɛ tɛrɛ i̱ tekä, mi canɛ tɛrɛ i̱ yieekä kɛ gua̱a̱th mä bäär. Kän lär tin go̱o̱r kɛ Kuoth canɛ kɛ lär. Canɛ dee luny jɔk kɛ wä nɛn a banɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth. A banɛ yɛ bä nyɔk liɛŋ kɛ kui̱ ko̱o̱r nɛn a banɛ kulɛ pi̱th gɔ̱a̱rä yieekä. A ŋi̱i̱c ɛmɛ ko̱o̱r nɛn a ba ŋi̱i̱c kɛ kui̱ ko̱o̱r gat maar kä nyimaar bä liŋ a jɔwdä. Kuoth go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ bi ŋäc. Biɛ jek. Kä ŋäc ɛn jɛn bi thakä ti diaal ti. Bi thakä kä gaŋä, bi thakä ko̱rä, bi thakä cäŋ ti di̱t ti. Ti lar kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in te di. Mä canɛ bi buɔ̱m kɔn ni ti can ran ji̱ yieekä. Mä ci buaydan mä yɛ bi jɔɔc gua̱n ti kɔn ti can wä thi̱n. Kä bi riet kɔn cardiɛn bi lɛy kä ni ti kɔn in thiee ni kɛ kɛ. Ti kɔn da. Ɛn te di Kuoth go̱o̱r wä nɛnɛ bi thuɔ̱k bi ŋa̱c. Kä ɛn thuɔ̱k kɛɛliw mä ca jɔn nɛnɛ go̱o̱r thuɔ̱k, thuɔ̱k lotdɛ ni wä nɛnɛ bi jiɛn bi lo̱cni kä gua̱a̱th ɛ tuɔɔk kɛ yɛ thi̱n. Kä ɛn thuɔ̱k banɛ yɛ jɛ ni kä Baibol dan wä nɛmɛ. Kä ɛn thuɔ̱k ɛn jɛ ruacɛ cɛ lar ni kä tuk cä kɛ ɣɔaa. Ɛn te di go̱o̱r mä kɔn kuɛn Baibol kä tuk cä kɛ ɣɔaa. Ni kä tuk kädɛ, ni kä riet in bo̱o̱th. Mɔ bä kuɛnä wä kulɛ luny jɔw ba bɛ lɛ yɛ ma̱a̱th kɛ kui̱ ko̱o̱n ɔ bi ciaŋ thukä min go̱o̱r kɛ Kuoth ɣöö deri ŋa̱c ni kɛ tuk. Ni kɛ tuk ciaŋädu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔmɛ kiɛ wä nɛnɛ ŋu mɛ go̱o̱r Kuoth ɔ kä ji̱ biɛ ŋa̱c ni wan mɔ. Ɛn te di mä Baibol mɛ tɛk gɛ kɛ du. Lɛpä ni kɛ tukdɛ. Biɛ jiɛn tuk cä kɛ ɣɔaa ni wi̱i̱ cä kɛ ba kuɛn kɔn. Banɛ kulɛ wä rɛydɛ. Cɛ lar inɛnɛ. Ni kɛ tukdɛ Kuoth cɛ nhial kɛnɛ piny cak. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ day. Te ni mo̱o̱r wi̱i̱ pi̱i̱nä. Tin kuɔm kɛ gua̱a̱th diaal. Kä Yiëë Kuɔth te ni yɛn ɛ juɛt juɛt wi̱i̱ pi̱i̱nä. Gua̱a̱th duŋ ti mi nɛɛni tɛ̈di. Ɛn ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛɛliw tɛɛrɛydɛ. Biɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱th mi tɔt ma ben. Cɛ wee nä kɛ tukdɛ ni riet ɛ bo̱o̱th ɛmɔ kärɔadɛ. Go̱n wä banɛ lɛy ɛŋu mi lotdɛ. Mak cä ku thiec in tɛ̈di nä kɛ tukdɛ, ɛŋu mi lotdɛ nä kɛ tukdɛ? A kuɛ wä nɛnɛ ɛ tuk läätdä kiɛ tuk cärä. Ɛn tuk läätdä kɛnɛ tuk cärä kɛ go̱o̱l. La kɔn ben ni car biɛ kulɛ wä la la̱t. Kä ɛn tuk ɛmɛ ca lar Kuoth ɛ kuël ɛ tuk läätdä kiɛ tuk cärä. Ɛn tɛ̈di mi ci rɔɔdu moc biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ tuk läätdä. Tuk cärä cɛ tuɔɔk na wal. Ɛ di kɛ ɣöö Kuoth min go̱o̱rä wä nɛnɛ bi cärkɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in an in lätdä kɛ ŋɔaanä kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in min lätdä kɛ nyin kɛ go̱o̱rä wä biɛ ŋa̱c. Inɔnɔ. Ɛn tuk läätdä mɔ cä lun nɔnɔ ɛn jɛn cäŋ ɛ tuuwä kɛ nhial kɛnɛ piny. A kärɛ ni tuɔɔ cɛ luny cɛ kɔn nyuur, cikɛ kɔn nyuur ɛ la kɛn a ca ciɛ kɛ ca guiy kɛn wä ni ni a ŋu ma ba lat. Cu yɛ fä ruëë ma guiy yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔ̱r biɛ jɛ ni kɛ tukdɛ Kuoth ci nhial kɛnɛ piny cɛ kä ca cɛ tuɔ̱ɔ̱ŋ wän. Kä cɛ lar inɛnɛ kɛn thilɛ gua̱a̱m ci dämär nyuɔ̱th wä nɛnɛ tɛ di̱t in nhial ci dämär wä ma di̱t kiɛ ma ciɛ kiɛ ma tɛ di̱t jɛn cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th. Mëë ci gua̱a̱k ben kɛ wä ba kɛ kulɛ da̱a̱ bi nhial la nhial bi piny la piny cu la̱t. Kä ti diaal ti bi ben kɔɔrɛ ti cu kɛ kulɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö di mi cä lar nɛnɛ cikɛ nyuur. A ji̱ luaak kɛ cäätdä ma tɔt ma wä ni mɛ kɛ kui̱ ko̱n in biɛ kul ŋa̱c nɛnɛ cär Kuɔth. Aŋu ma la lät rɛ la kɔn car ni ɛn bä kɛ kul la lät. Wi̱c muɔ̱n ma tekɛ ni ti cɔalkɛ engineers kiɛ ma ŋäc thok Jalabni cɔalkɛ muhandisin. Ɛn nɛ yɛ tɔ kɛ ni ti kɔn ti la ta̱thkɛ cieŋ kiɛ ta̱thkɛ ŋɔaana kɛ. Duɔ̱ɔ̱p bi nani la̱tkɛ kɛ ŋɔaana kɛn. Cakɛ car kä wa mi la̱tkɛ kɛn. La kɔŋkɛ nyuur. Ku wen nɛ nɛ ka̱p nɛ mi go̱r ba cieŋ ba täth kɛn. In cieŋ wä bikɛ nyuur ba guic kɛn pek min indi kä mun nɛ go̱r ba täth kɛn. Kɛ duel dandi ti go̱r ba täth rɛydɛ. Mi go̱r ba thop ba bär ben indi. Kɛ kɔrɛ ba ku ŋa̱c kɛ nɛnɛ ba tëë kɛ run di bä kulɛ da̱k. Mɛ cɛ thuɔ̱k ca carɛ kɛn ɛ cɛ thuɔ̱k nɔnɔ ba kɛ bä naŋ ti kɔn diaal ti ya la lät ba kɛ la̱th kä warɛga mɛ tɔt mɛ cɔalkɛ ɛn ɛ ti bo̱o̱r a blueprint. Kiɛ mɛ ŋäc thok Jalabni cɔalkɛ yɛ khartat at-tanfiz. Mɛ duŋ tiet ɛn ɛn warɛga mɔ ti diaal ti go̱o̱r kɛ wun ɛn ɛ ba la̱t kɛn cieŋ mɔ. Tekɛ thi̱n. Ɛn wänɛ mɔ a cäŋ lɛl ben radiɛn kɛ cäŋ ma ben kɛ wä bɛ la̱t. Thil mɔ bɛ dui̱r bɛ la̱t ni kɛ nyin duɔ̱ɔ̱p inan ca car ni. Mi lun nɔ di, mi lun nɔ Kuoth cikɛ nyuur mi lat wä cikɛ nyuur. Ɛn guamɛ tɔt ɛmɛ Gua̱n kɛnɛ Gat kɛ Yiëë mi Buɔy mi cikɛ bi jɔɔy ni ri̱t rä tɔt ɛmɛ. Bi tekɛ riek alɔŋ cäŋ kɛl kä wä bi raan jiö nɛnɛ a thuɔ̱k ɛn Gua̱n kɛnɛ Gat kɛ Yiëë mi Buɔy a tekɛ thi̱n ni kɛ tuk cä kɛ ɣɔaa. Mɛ kekɛ jɔɔc ni ɛn guäth duŋ tiet ɛmɛ. Cu yɛ fär wi̱i̱ mi cɛ lar nɛnɛ kä Yiëë Kuɔth te ni yɛn ɛ juɛt juɛt wi̱i̱ pi̱i̱ni, mi lun ni ɣöö ci Gua̱n jɔɔc kɛnɛ Yiëëdɛ kä Gat ja̱a̱ni. Gat jɛn cɛ jɔɔc wä ni tääri. Mi lun ni ɣöö go̱o̱r ni ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn Gat bɛ jɔɔc ɛ rɛy ɛn gua̱th ɛ tɔɔt ɛmɛ. Inɔnɔ man bä lun jɔw kɛ guam mi tɔt ma benä. Banɛ bä wä kɛ wä nhiam. Puɔth te Yesu Kritho. Puɔth Kuäran ni Yesu te kɛɛl kɛ ji̱, mi wut kɛɛl kɛ ŋa bi puɔth Kuɔth te kɛɛl kɛ ji̱ amani cäŋ kɛɛl. Ɛn te di wanɛ kɛ wä nhiam. Wän kɛ cä lar kɛ gua̱a̱n tɔ nan te di ci Gat kä rɛ jɔɔy ɛn rɛy ruac ɛmɔ ci tɛnä Gua̱n kɛnɛ Yiëë. Kä Gat bɛ jɔɔy wäni. Ŋäcni ɛ wä nɛnɛ kä Jɔ̱ɔ̱n mi ciɛ kuɛn biɛ jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä kɛl ni wi̱i̱ cio̱kä. Jɔ̱ɔ̱n in di̱t, kɛ wä Jɔ̱ɔ̱nni kɛ rɛw, tɛkɛ Jɔ̱ɔ̱n in tɔt kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n in di̱t. Kä Jɔ̱ɔ̱n ni wi̱i̱ cio̱kä biɛ jɛ ɛ wä nɛnɛ. A jɛn nɛnɛ ruac tɛ wänä ni mëë ka̱a̱k ɣɔw ni cak. Jɛn kä ruac puɔ̱nydɛ tɛ thi̱n a ka̱a̱k ɣɔw ni cak. Kä riet mi puɔ̱nydɛ ɛn jɛn la Gat. Mi lun wun nɛ ɛn Gat tɛ thi̱n kuël ɣöö ɛ riet puɔ̱nydɛ a la riet Kuɔth. Bɛ jɔɔy gua̱a̱ nani ci Kuoth jɛ ku lar nɛnɛ a bɛ ti diaal tɛ ti a bɛ kä lat. Wanɛ kä duɔ̱ɔ̱p di diɛn tɛk mi yi tiet in tɛni cɛ lar nɛnɛ nhial kɛnɛ piny cɛ kä ca cɛ thuɔ̱k. Kɛ kɔrɛ mëë ci gua̱a̱ mɛ ku ben mi lun ni ɣöö mi ci wä nɛnɛ päli rɔɔdu piny deri yɛ jɛ. Cɛ lun ni ɣöö ɛn cäŋɛ kɛɛl ɔ cuɛ nhial kɛnɛ piny cuɛ kä ca. Kä cuɛ wä da̱a̱ kä cuɛ piny ku ka̱m ti diaal ti yɛ la̱thin kä cuɛ nhial ku bal ni diaal ni la̱thin. Mi ci wi̱c mi rɔɔdu päl piny ni ŋɔaa diri ŋa̱c wä nɛnɛ tekɛ kɛ ka̱m. Ɛn kam mɔ jɔɔc ɛ wuni. Ɛn kam mɔ jɔɔc ɛ ni ko̱n ɛn a Kuoth cɛ nhial kɛnɛ piny cɛ ca cɛ cuɔ̱ŋ wuni. Kɛ ɣöö cɛ kɔn nyuur cɛ la lat ɛn wuni nɛ cäŋ a bi gua̱a̱dɛ binä. Bɛn piny, bɛ kä ko̱ da̱a̱. Bɛ ti kɔn tin diaal ti rialikä kɛ kui̱ ko̱ bi te piny, bɛ kä ko̱ la thi̱n. Bɛ ley diaal bɛ kä la thi̱n, bɛ juaadɛ bɛ kä la thi̱n, bɛ yiër, bɛ moc rɛc kɛnɛ tin kɔn tin bi cäŋ thi̱n. Kä kɔrä bɛ raan bɛ nɔŋ bɛ la thi̱n ko̱ bɛ ku la gaŋ tɔtɔ kɛn diaal. Ɣeelä bi gua̱a̱mɛ kɔ cop bi guut kɔ ben. Kɛ ɣöö mi ci wä kä käthi jɛn da̱a̱r a wi̱i̱ bäkɛl kä nyɛn jɛn kä tuk cä kɛ wa. Biɛ jɛ a wänɛ mi ci ɛn ruac puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ ri̱i̱t. Kä rɛ bunɛ nɛ kɛ tukdɛ Kuoth ci nhial kɛnɛ piny ca a wänɛ mi ca ri̱i̱t cɛ bunɛ kuanɛ raan ca a la cɛtdan. Mi lun nɔ nɛnɛ kuanɛ raan ca cɛ ruac a la ram kɛl, ruac a kɛ nɛɛ rɛw kiɛ nɛɛ diɔk kɛ wi̱i̱ nhiam. Ɛn kuanɛ raan ca mi lun nɔ nɛnɛ te Gua̱n thi̱n, te Gat thi̱n, te Yiëë mi Buɔy thi̱n. Ɛŋa nɛ lär kɛn to diaal a tɔ a Gat kɛ ɣöö Gat ɛ riet ni mi a lar a Jɔ̱ɔ̱n thok mi. Ni mi a lar a Jɔ̱ɔ̱n ni kä tukdɛ, ni kä tuk wänɛ mɛ. A jɛn nɛnɛ ɛn riet mɔ tɛ thi̱n na̱ŋ wal ni mi ka̱ ɣɔw ni ca. A jɛn ruac tɛ wänɔ a ka̱ ɣɔw ni ca. Kä ruac tɛ kɛɛl kɛ Kuoth kä ruac a jɛn Kuoth. Ruac mi lun nɔ ɛ riet in Yecu puɔ̱nydɛ ɛ riet. Inɔnɔ biɛl ɛn jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n cä kä 8 kä 58. Mɛ ruac ɛ kɛ kui̱ Abraham cɛ kul bunɛ ni mɛ ka Abraham ni cak. Jɛn tɛthin. Ɛŋu mi lotdɛ kä Abraham ka̱n cak ɣöö tɛthin? Mi ciɛ liŋ dit ŋa̱cnɔ latdɛ ni ɣöö nɛnɛ di̱n yɛn kä Abraham. Kä Abraham cä nyɛ ram ɛ kua canɛ. Ca Adam kɛnɛ Iv ca kä ca. Kä cɛ ca tɛn nɔ kɔm bɛ niɛn kä Abraham. Kuɛ lo̱ Abraham puɔ̱nydɛ ni latdɛ kɛ Abraham kɛ ɣöö Abraham ɛn jɛ ram ɛ dan, ɛn jɛ ram ɛ ci Kuoth jɛ go̱r ɣöö nɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔ ti̱i̱ kä kɔn. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kɛ da̱a̱n ɛ jɛn ala Abraham. Kɛ Abraham kɔn cɔl ni ɛn jɛn gua̱ndan. Ɛn jɛn gua̱n ŋa̱thä. Ɛn jɛ ram kɛl ɛ kɔn ŋa̱th nyuuth nhiam kuɔ. Ni mɛ ci a kɛ nuɔ a kɛ ni mɛ yi nuɔ thɔ ɛn jɛ ram kɛl ni mɛ yi nuɔ thɔ ci gua̱a̱dɛ thɔ. Abraham ɛn jɛ ram ɛ ci ŋa̱th cɛ bä nyuth jɛn. A wän mɔ ca lun ni wän nɛ ɛn Jesus a kɔn dap ni ɛ kä Abraham kuɛl wän nɛ jɛn tɛ ni kä thi̱n na wal ɛ riet kä Kuoth. Inɔnɔ a wän mɔ bi ŋa̱c wän nɛ ɛn Kuoth cɛ rialikä ɛn wän nɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bɛ lat. Mëë ci gua̱a̱ ben kɛ ɣöö bɛ raan bɛ kulɛ la̱a̱k kuethdɛ. Cuɛ ley diaal cuɛ kä kol bä ca lär kä gat. Ɛn wänɛ mɔ cärɛ mëë yikɛ nyuur mëë yi gua̱a̱ ben kɛ ɣöö bɛ kulɛ la̱a̱k den tɔ̱nä mi yuɛ jɛn cuɛ kɔn da̱a̱ ni piny kɛnɛ nhial kɛ ɣöö ɛ muth ila te wänɔ kɛnɛ pi̱w cuɛ kä kulɛ da̱a̱. Guɛn cärɛ ram mi di̱i̱t mi ci nyuur kɛnɛ gatdɛ. Kuɛ gatdɛ la ji̱ ɣöö nɛnɛ ti̱ti̱ kɛn kɛn tëë yan rialikä kɛn tɛr ji̱n kui̱ yɛn kɛ ɣöö la lät kɛ ɣöö cɛ la ram mi di̱i̱t cɛ kɛ luäŋ dɔ̱ŋ cɛ dee jiɛɛn kä te gatdɛ tɛr nyuurä. Bɛ gatdɛ kul la ji̱ ɣöö ji̱n ɣän tɛr di payɛ mɛ yɛ tɔ̱ wunä. Gua̱a̱mɛ muɔ̱c ɛ ciɛɛr. Gua̱a̱m in nɛnɛ ɛ jɛ ti pi̱w ɛ ti nɛnɛ ci rɔl wänä ma kä rɛy kä tɛk kä rɛc. Mänä ley ti dɔ̱ŋ dee yiëë rɛy pi̱nä. Gua̱a̱mɛ muɔ̱c ɛ juaay, gua̱a̱mɛ rialiɛ kä nɛnɛ biɛ muɔ̱c tuaal kä biɛ muɔ̱c pi̱w. Gua̱a̱th ti gɔw nɛnɛ tɛ mɛ bal a thi̱n ɣelä. Wi gat dɔ̱ ku jiök ji̱n ku ben kuan bä te wänä mɛ ɛn piny ɛmɔ ban raan mä ciɛ kä kɔn ban i̱ ku ca thi̱n. Mä bi ca̱a̱t kɛ cätdan. A ɣelä bi mä guur ɣöö bi lɛ wä guel cäŋ kɛl bi lɛ wä guel mä kulɛ tekɛ ben Yecu Kritho. Ko̱n nɔn mäni ɣöö Yecu bɛ ben. A mä ca ŋa̱cɛ ŋa̱cɛ na wal ni kä tuk cä kɔani mɛ kä raan ni ca. Mi ci mi yie jär kä bok in cual kä Isaiah cɛ lar ni nɛ ni mɛ kaa ji̱. Ni kam raar ni mɛ kaa ji̱ ni kɔn dap a muɔɔr a jɛ ni ŋa̱cɛ ji̱ kä cä ilɛy. Anä ka̱c kɔn dap mɔɔr. Mɛ lun ni wä nɛnɛ jɛn ti wänä kɔn diaal kɔn ni ti ta̱n nɛ thi̱n cɛ kɔn rialikä. A dɔ̱ŋ ni kɛ gua̱n ni kɔn manä kɔn kɛ ni jiɛ wä bikɛ la ji̱ cieŋ. Cɛ lat cɛ ŋa̱c wä nɛnɛ ɛŋu. Mɔ banɛ bɛ la̱t cäŋ kɛl, mɔ bi to̱t i̱ da̱rɛ wä tɔ̱, mɔ bi kɛ la ji̱ cieŋ ɔ. Bɛ yi no̱o̱ŋ bi bɛ la gatdiɛn, kä bɛ yi no̱o̱ŋ bi bɛ la mucdiɛn. Kɛ ci muc, ci bäk kɛ kui̱ ko̱o̱p, bi kä bɛ la̱t kä rɔ bi kɛ kui̱ ko̱o̱p nɛnɛ, ciaŋ kuäär kɔn in go̱o̱r ɣän bi wee kɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi wee mɔ thop i̱. Kodi ɛn tɛt i̱ dɔ̱ŋ cikɛ gaat bi gua̱a̱m bi ma bi la ram ma di̱t ci la̱r ci bi luäŋ. Dɔ̱ŋ bi wen i̱ gua̱a̱n ani bi nin ku bi kɛ thuɔ̱k bi Kuoth i̱ cal cäŋ kuäärädɛ. Ma thil ram ma yɛ ba̱ny piny ma bi gua̱a̱r ni nyɔk piɛth dee ŋut tëëdi. Dee rɛn lat dee nani cɛ mɛ cɛ rial kä kui̱ ko̱o̱p bi wee kɛ wä. Ko̱o̱p cäŋ ɛ nani cɛ lar wä nɛnɛ bi thuɔ̱k kɛ wä muɔ̱n ŋotdɛ. Ma ŋotdɛ cɛ i̱ bi nhɔk wä nɛnɛ bi thil ram ma bi thil nɛy ti da̱a̱p kɛ. Cäŋ nɛ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ li̱w na ɣɔn mɛ kä dap na ɣɔn mɛ. Ɛ nyɛ nuŋ kä ɣä gua̱a̱ cɛ rial kä Kuoth ɣä nɛnɛ bi thuɔ̱k kä jɛ. Ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kä rɛy nɛn. Cɛ rɛ kɛ nɛn cual kɛ engineers kiɛ mahandisin tɔm cieŋ mɛ ya rial kä kɛ mɛ ya lar in cieŋ mɛ bɛ dak kɛ kɔr run ti 50 cɛ rɔ dee fär dak lɔ ran kamɛ mɛ. Ɛn mɛ tɛk mɛ di̱i̱t mɛ ci rɔ dee nyuɔ̱n. Mɛ dee jakä nɛnɛ dee yɛ kuɔk kä dɔ̱ŋ dee rɛ pɛn kiɛ dee rɔ dee ba kiɛ mɛ dɔ̱ŋ. Kuɛl ɣöö ni ta̱a̱ ca rial ni kä, ni ta̱a̱ ca rial ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣä bɛ guut anɛy. Jɛn ɛn ni thi̱n. Kuɛl ɣöö nɛnɛ mëë go̱o̱rɛ kɛ ɣöö banɛ la̱t bi mänä ci cäŋ ɔ ben ɛ nyɛn go̱o̱rɛ kä kɔn. Inɔnɔ. Ɛn thädi. Cɛ go̱o̱rɛ bä wä alɔŋ nhiam go̱o̱rɛ bä pɛn yɛ ɣɔn kɛ ɣöö kɛ cäŋ rɛdiɛn ɔ. Banɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ raan cuɛ kulɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ cuɛ bä la̱th rɛy kaka̱a̱dɛn ɛŋu. Cɛ raan la̱th rɛy kakä. Kä go̱o̱rɛ banɛ dääk kakä kɛnɛ rup ciɛ kuer banɛ ŋa̱c. A wee cɛ la̱th rɛy kakä kä rɔaadɛ. Tɛkɛ mä lotdɛ kä lotdɛ kɛ kui̱dan kä tɛkɛ mä go̱o̱rä wä banɛ ŋa̱c ala kɔn rɛy cieŋ na kɔn. Kɔn ti ni nan kɛ rɔɔdiɛn ti ci wä gɔaa ti. Nyɛ nuŋ ko̱n nɛ ɛn blueprint ëë cɛ rial kä Kuoth kɛ kui̱ ko̱ banɛ guɔ̱ɔ̱r nä jɛ. Ɛ cäŋ nɛ yɛ te kɛɛl kɛ kɔnɛ. Mini mëë cɛ ben cɛ lɛl ni nyuɔ̱th kɔn ti̱ti̱. Ɛ nyin ta̱a̱ cieŋä min go̱o̱rɛ ɛ ko̱n nɛnɛ bi cieŋ kɛ kɔn. Kɛ kɔn ni̱n ti bëë tɔ̱ ma bi Kuoth kɔn nyɔmɔ ni̱n tɔ̱. Banɛ, ba ben banɛ bä ko̱n nɛnɛ. Mëë cɛ Adam, mëë cɛ la̱th rɛy kakä Eden ɛŋu la̱th rɛy kakä Eden ɛŋu kärɛ? Nuŋ ni a bɛ bä jiɔ bäth bä wun mɔ. Ɛŋu mɔ la ka dääk kakä kɛnɛ rup kiɛ pan. Inɔnɔ ɛn tädi go̱o̱r wä nɛnɛ ban Kuoth ban yɛ la̱th tɛ lɔaac kɛ di̱t. Kä kɔn banɛ di̱t ni, banɛ kɛt di̱t, mi te kumä ti kɛ bok in yiël biɛ jɛ tɛkɛ ku da̱rä wi̱c jɛ na̱n dhiec wi̱c diɔ̱k, kiɛ mi ti kɛ bok in tɔ̱c biɛ jɛ a kuɔɔr ku da̱rä wi̱c a wäl bädäk. Ca tha̱a̱nyä nɛnɛ ɣän ca jɛ ku la̱r. Ɣän ba Jesus guɔ̱ɔ̱r. Ma biɛ kɛt gat maar kä nyi maar go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ. Ba ku la tuk kä wä nɛnɛ bi pi̱th naŋ gɔ̱a̱rɛ yieekä. Kä Jesus bi ku guɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k kɛnɛ mal in go̱o̱rɛ. Kä wä bi pi̱th dɔ gɔaa. Ŋi̱i̱cɛ bi dee yɛn bi ben kɔɔrɛ cuɛ pa cuɛ bi jakä dɔ̱ŋ ci bi liŋ. Kä ŋi̱i̱cɛ mɛ ci liŋ a wal ma tɛk nyi mɔr kɛ dee mɔr. Ma te wä na ma ŋäc i̱ gua̱a̱dɛ la̱r yɛ kä nyuth ni jɛ kɛ kui̱ ko̱o̱n nɛnɛ. Ɛn peth rɛy yieekä a ma go̱o̱n a kɔn diaal kɛ kui̱ ko̱o̱n. Bi ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bɛ kulɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɛ Kuoth. Ɛn te di ci gua̱a̱ ben ko̱o̱n nɛnɛ banɛ di̱i̱n banɛ liŋ kä kuay jɔthnikä. A puɔ̱th te Yecu Kritho. Ɣän jɛ jakä ba, ɣän ba Jesus. A puɔth te Yesu Kritho a dämaar kɛ nyimaar mi ci mi ŋut ti kɛl kɛ ŋa̱n te di ɛn dit mi ci liŋɛ dit mi gɔaa cɛ dit mi moc kɔn buɔ̱m kä dit mi nyuth ji̱ wunɛ nɛ tɛmɛ ni te di wi̱i̱ nhiam bi guɔ̱ɔ̱r ni Yesu bi jiath bi kuäär ŋuɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ thil ram mi guur jɛ. Ji̱n kärɔaadu ji̱n wut mi guuri jɛ. Kɛ ɣöö kɔn can yɛ go̱r wunɛ nɛ bi ja̱l kɛl kɛ ba mä te na wä luak kɔ bi te luak kɔ, mä te na raar bi te raar, go̱r yɛ wunɛ nɛ ɛn jiath bi kuäär ŋuɔ ala ji̱n in kärɔaadu bi Yesu bi guɔ̱ɔ̱r. Inɔnɔ kä dit cɛ lar nɛ nɛ lar a Kuoth tɛth lɔaac kɛ ɣöö a cuɔ̱ɔ̱ŋ kä a tɛth lɔaac kɛ ɣöö banɛ Kuothdan puɔ̱ny kɛ dit. Ɣöö puɔ̱ny ni Kuoth kɛ dit ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Kuoth puɔ̱nydɛ tɛkɛ nɛ ti ca dil ɣöö ca kɛ can kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba puɔ̱ny kɛ dit. Ɛn kɛ din a kɛl mi bum ala ŋuɔ go̱r kɛ Kuoth kɛ kui̱ a rɛy cäŋ kuäärä dɛ. Kɛ ɣöö mi ciɛ jɛ kä nyuur cäŋ kɛ bɛ lar nɛnɛ. Thil mi lar kɛ nhial thɔŋ mi kɛr kɛ ni dit. Dit kɛ jɛ ɛn ni diaal tin te nhial la lar kɛ ni nɛnɛ. A guth tɛk kɛ Kuoth, a guth tɛk kɛ Kuoth, a tɛth lɔaac tɛk kɛ Kuoth. A tɛth lɔaac tɛk kɛ Kuoth inyɛ lar kin yɛ wuɔr mɛn cäŋ dan cäŋ mɛn ji̱n bä. Ɛn go̱rɛ ɛn lat dɛ go̱rɛ yɛ ban ilat piny wun mɛ ɛn tɛdi. A kan jiɛn go̱rɛ gat mar bä icual. Niam kuɔrɛ kɔl kɛ kui̱ kɛ wä Kuoth go̱rɛ ji̱ kɛ go̱rɛ jɛ wun ni tëëdu. Ci bi la tëëw mɔ bi wä jay ni guam bä dɔŋ cäŋ yɛ icual go̱rɛ jɛ wun ni bi wä jay ni cäŋ kuɔrɛ dɛ. Ɛn tɛdi go̱rɛ bä pal kɛ kui̱du kɛ mi ciɛ nɔɔŋ walɛ dat la cäŋ. Nan bi yiedu bä kan kɛ yɛ pal ikɛl kä ŋä kɛ pal. A jɛn kuäärä Kuoth. Baba di yɛlɛ tɛth lɔaac kɛ riet ti cɛ liŋ ti. Käp ni kɛ lɔcdä. Tim ni kɛ ŋa. Cäŋ inan in ci riɛkdä ben. Gua̱dinä bä yi guɔ̱ɔ̱r. Bä jiath a kuɛɛr ŋuɔ̱ɔ̱r. Bä guɔ̱ɔ̱r a ji̱. Cɛ inɔ kɛ lɔcdä kɛɛliw. Bia kändä kän yey kä gua̱dinä. Ti diaal bä kä thiec kä gɔɔy kä ciötdi, kä ciöt Gatdu ni Yesu Kritho. Ɛn tɛdi go̱o̱r ɔm bä pal kä banɛ malan koda. Bi mani cäŋ rɛ diɛn ci Kuoth rɛ rial kä kɛ wä bä luny jɔw nhiamdun kä banɛ ŋi̱i̱dan banɛ bueŋ kɛ ma thop ni yɛ nhiam. Palɛ. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛ poth. Bi Kuoth buaydɛ mɛri yɛ kä bɛ yɛ moc ŋa̱th. Bi Kuoth yɛ bum kä bɛ yɛ gaŋ rɛy ri̱cni diaal. Kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë mi Buɔy bɛ te kɛɛl kɛ yɛ tɛmɛ ni ɛn tɛdi. Amäni dɔra kɛ ciöt Yesu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ.